Her günä ekmek. Herbir soluk. Bän verecäm sizä soluk, da dirileceniz. Prorok Ezekilin kiyadı, 37-ci baş, 6-cı er. Açan İvan hastalandı siirek hastalıklan, angısı yufkalandırdı onun güüdesini hem may getirdi onu ölümä, o annadı: soluyabilmäk, o bir ii vergi Allahtan. Bir aftadan zeedä onun biyaz ceerlerinä verärdilär soluk tehnikadan, zerä o kendi aar soluyardı. Bölä solumak pek acı gelärdi ona. İvan şaşılacek ilaçlanabildi hem kaavileşti, da büünnän-büün getirer kendi aklına, ki diil lääzım oflamaa yaşamanın zorlarına. Bän alêrım derin soluk, deer o, da şükür ederim Allaha, ki soluyabilerim. Pek kolay hep bir düşünmää o işlär için, angıları bizdä lääzım hem da bizdä onnar yok, da unutmaa, ki yaşamanın hem ufak işleri var şaşılacek. Allah göstermiş prorok Ezekilä, ki sade O var nicä versin yaşamak kuru kemiklerä. Kär kemiklär üstündä peydalandıynan et tä, onnarda yoktu can. Sade o zaman, açan Allah verdi güüdelerä soluk, onnar dirildilär. Bu istoriya yazılı prorok Ezekilin kiyadında 37-ci başta, 1-ci erdän 14-cü erädän. Neredä Allah bu görüş aşırı adêr proroka, ki O kuvetleyecek İzraili. Bundan kaarä bu er getirer aklımıza, ki ne varlıımız da olmasa, az mı, çok mu, onnar hiçbir şey diil, herliim Allah vermärsä bizä soluk hem yaşamak. Bu yaşamanın kaçınmakların arasında unutmayalım durgunup almaa derin soluk hem metinnemää Allahı.